نن سادہ غا براہوئی، نن است انا صفا ان۔ نن سادہ غا براہوئی، نن است انا صفا ان۔ مظلوم وخت انا ان، غم تیٹی مبتلا ان۔ مظلوم وخت انا ان، غم تیٹی مبتلا ان۔ لمئی آ دوی تا جہانی آ دے ئنا رد ئٹ خضدار بلوچستان ٹی براہوئی اکیڈمی خضدار شاخ و بلوچ اسٹوڈنٹس ایکشن کمیٹی نا پارہ غان اسہ ادبی و مچی ئس اڈ تننگا، ہراٹی براہوئی و بلوچ ادیب، شاعر و دانشور آک ساڑی مسر۔ دا موقع غا پرنسپل بی آر سی خضدار خواجہ محمد عالم جتک، گودی ہما رئیسانی، ڈاکٹر لیاقت سنی، خواجہ عالم براہوئی، خواجہ ذوق براہوئی، خواجہ شاہین براہوئی، خواجہ اسد براہوئی و ایلو براہوئی و بلوچ ادیب آک تینا مقالہ و شاعری ءِ خوانار۔ بی آر سی خضدار نا پرنسپل خواجہ محمد عالم جتک ہیت کرسا پارے۔ زبان ءِ اینو ہر گڑا ءِ پرورش ءِ اگر اودے مون آ دروئی ءِ تو اوٹی کل آن بھلا اہم انگا رول ننا نیاڑی تا ءِ کہ ہرا ننا ایڑ لمہ غاکو ہرافتے نن گودی پانہ کہ اینو اوفتا کنا ہندا گزارش ءِ کہ او تینا چناتے اسکول آتا گزریرہ، او اوفتے انگریزی نا لفظ ہیل تیرہ لیکن اوفتے براہوئی نا لفظ ہیل تفسہ۔ پلیز خدارا کہ نم اینو تینا اراغان دا گڑا نا کرے تے سلسلہ شروع کبو۔ ای تولوک اسٹ ملخدو جاگہ سے کہ ہندن صوب ئنا ٹائم آ ہم تینا اُرا نا تہٹی ای ہندن چنا تے ہرفیٹ کہ گدان ءِ نم انت سمجھرے، بنگسا کھلی ءِ انت نم سمجھرے، ہیزک ءِ نم انت سمجھرے، یقین کیسو چناتے نہ ہیزک سمجھ ٹی بس، نہ او ہیزک ءِ سمجھارکہ، نہ او گفت ءِ سمجھارکہ، بنگسا۔ تو نم نیاڑی کرے، خاص کر نمے آ کنا گزارش ءِ کہ نم تینا اولاد آتے، تینا چناتے زبان نا زیہا کرے، اول اوفتے ہتبو تا۔ او زبان ءِ ہیل کریر، اوکان بعد ایلو زبان آتے ہیل کریر۔ انگریزی دونو مسئلہ اس افک، انگریزی تو کرے صاحب کہ اسہ رابطہ نا زبان اسے، لیکن ننا بنیادی زبان انتے؟ ننا بنیادی زبان براہوئی ءِ۔ ریڈیو پاکستان خضدار نا اسٹیشن ڈائریکٹر و پنی آ براہوئی ادیب خواجہ سلطان احمد شاہوانی، ہرا کہ دا محفل نا صدارت ءِ کننگ ٹی ئس، تینا خیال آتا درشانی ءِ دا وڑ اٹ کرے۔ لمئی آ زبان ہرادے کہ نن پانہ لمہ، مہر و محبت نا کل حد بریک ہنداڑے ختم مریک، عزت اور احترام نا کل حد ہموڑے ختم مریک کہ ہراڑے لمہ نا پن بریک۔ اور ہراڑے کہ نن قربانی پانہ، اسہ مجسمہ اس قربانی نا مریک، مثال اس مریک، او لمہ مریک۔ اگر دا زبان ہندا ہی لمہ تو منسوب مرے تو دا تو محبت اسہ فطری و عمل اسے، داٹی آرٹیفیشل مننگ ہی کپک۔ عالم صاحب ءِ یات مرو، ہنوکا اپریل ٹی بلوچستان یونیورسٹی آ آغا صاحب بسس، عالم صاحب کنے فون کرے کہ اسہ ریسرچ نا غالباً ڈائریکٹر اس ئسک، انت ئسک، کنے عہدہ تا یاد افک۔ کنے پارے کہ بریک دونو بندغ اس بسنے اور چاس گنے نا آواز ہمیڑے ہناٹ ہمیڑے ہرا ٹائما کہ اونا مقصد اور مدعا بنگٹ، ہرا ٹائما کہ اونا نیچر آف ورک اسکہ اودے بنگٹ۔ پدا ولدانا ای جھالاوان نا منہ تہذیبی و گڑا اودے پاریٹ کہ ننا درجہ نا زیادہ تحریر، عالم صاحب تولوک اسکہ، اونا اسٹاف تولوک اسکہ کہ ننا درجہ نا زیادہ تحریر ڈراکیل نا مشا اریر، یونیورسٹی دافتا باروٹ انت کرینے؟ پائے ننے خبر افک۔ ای پاریٹ تہ کہ وڈھ ٹی پلی ماس ٹی پیلیولیتھک ایج انا کیو پینٹنگ اریر کہ ہرا 40,000 سال متکن پیلیولیتھک ایج پارہ، یونیورسٹی انت کرینے؟ پائے ننے خبر اف۔ ای پاریٹ انتہائی قدیم ترین تحریک کہ ہرا انگریو کننگانے کولاچی ٹی، دافتے یونیورسٹی اخس ایکسپلور کرینے؟ پائے خبر اف۔ ای پاریٹ 50 سال اسکا کہ ہرا یونیورسٹی خضدار اسکا سر متنے تو دا یونیورسٹی آن نن انت امیت کرین؟ ہراڑے کاریم مریک، ارا فیکٹر اونا پد اٹی مریرہ۔ اسہ فیکٹر دا مریک کہ کنے تنخواہ اس ملے، کنے اجرت اس ملے، کنے شہرت اس ملے۔ دا کاریم کبھی بھی دائمی مفک۔ ہمو کاریم کہ ہرانا پد ٹی اسہ درد اس مریک، دکھ اس مریک، دا درد اور دکھ نے عزت و احترام نا ہمو مقام آ دیک کہ نی تینا زندگی ء بھی اونا پد ٹی سودا کننگ کہ تیار مریسہ۔ تاریخ، تہذیب، زبان ہنداہی اپروچ ء ننے آ پائک۔ کنے بھاز یاد ء کہ سال 988 ٹی ہرا ٹائما کہ ای داڑے پروڈیوسر مسٹ، پوسٹنگ کنا خضدار ٹی مس، ظفر مرزا ادیب اس اسکہ۔ ہمو دوران ٹی اسہ بھاز بھلو مسئلہ اس چلاکہ۔ مسئلہ دا اسکہ کہ خضدار اور تربت آ ریڈیوس نا افتتاح مسس، ایڑے نیم گھنٹہ نا پروگرام اسکہ تو ہنگامہ کریسو، براہوئی نا پروگرام ء بند کریسو۔ ظفر مرزا کنے پائے انت پاسہ، اگر دادے نی کیسہ تو ٹھیک ء، اگر کپیسہ ہمونو ریپلائے اس تیو۔ ای پاریٹ مرزا صاحب اگر براہوئی زبان بند مرو تو مرو، لیکن بلوچی برو۔ دا محبت سال 988 نا ہننگ پا۔ مشرف بس ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ء تینا، ڈاکٹر صاحب لیاقت صاحب، انٹروڈیوس کرفے۔ ننے پاریر کہ اخس ڈسٹرکٹ نما ڈویژن ٹی ارے، دافتا نم اسہ اسہ ڈاکومنٹری پروگرام جوڑ کبو تاکہ اسہ انٹروڈکٹری پروگرام اس ہر ضلع نا اسلام آباد ٹی مرے۔ ننا چونکہ ڈویژن کل آ بھلا اسکہ، کنے دا اسائنمنٹ تننگا کہ بھئی دا کل ء نی کروس۔ خضدار، قلات، مستونگ، بیلہ، خاران، خاران بھی ایٹم آ قلات یونٹ اسکہ 2000 ٹی، تو دافتے نی کروس۔ ای ہناٹ قلات آ، داسہ ننا دیر سینیٹر ثناء اللہ صاحب نا، نعمت اللہ، نعمت اللہ چیئرمین اسکہ۔ تو چونکہ آواز مچے اونا ہندن اسکہ کہ کلیئر ریکارڈ مننگ کتوکہ، ای پاریٹ تہ نی کنے تینا ڈسٹرکٹ نا پروفائل ء ایتے۔ تینا ہرا ٹائما کہ ڈسٹرکٹ نا پروفائل ء تس، ای ہرا ٹائما کہ نوٹ کریٹ، ظاہر ہے ڈسٹرکٹ پروفائل ٹی ہر قسم نا کمپلیٹ پاپولیشن آ ہلیس، لینگویج آ ہلیس، ایریا آ ہلیس، کراپس ہلیس، کلائمیٹ، موسم وغیرہ، ہرا ٹائما کہ دا کل ء نوٹ کریٹ تو لینگویج آ ہرا ٹائما کہ بسٹ، لینگویج ٹی لکھوک اسکہ کہ 98 پرسنٹ ڈسٹرکٹ قلات بلوچی، 2 پرسنٹ ادرس۔ ای ہموڑے بھی چیئرمین ء پاریٹ کہ چیئرمین صاحب نی پار انت پاس کنا وعدہ ای ہمون لکھنگ کہ تیار پائے ففٹی ففٹی کرتا ای پاو خنتیٹ۔ اختلاف ہمیشہ نے اسہ تعمیری و کاریم سے آ روکے، لیکن اختلاف اسہ فطری امر اسے اور بھاز ضروری ہے کہ فطری امر ء نی فطری تقاضا نا مطابق کرک۔ ہرا ٹائما کہ فطری امر فطری تقاضا نا مطابق مریک تو قدرت تینٹ اوٹی برکت شاغک۔ براہوئی بلوچی نا نہ جنگ اسے نہ مقابلہ سے۔ ارا ایلم ہرا ٹائما کہ اسہ لمہ نا خم ٹی مریرہ، او ضرور اسٹ ایلو ء وقتی طور پر دھکہ تیرہ۔ دانا پد ٹی محبت مریک، دادے نن جنگ منپنہ۔